Shiga hkap madat la nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga. 2026 ning March 24 ya, Lamu Kap shata ra ta praw 7 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Tu Seng gaw nna tang shana tang madun sa wa na re. Sumpra ginwang ginjaw Maijayang muklum gaw March 24 ya shani ang ai World TB Day masat nhtoi hta hkamja lam ningmu jahpaw lamang galaw ai re. Ningmu jahpaw lamang hpe Maijayang muklum hkamja rung hte CHDI, Pinpu wuhpung wuhpawng ni ta gindun let galaw ai rai nna, mung shawa ni TB ana hte seng nna ningmu grau lu wa na matu hte hkamja lam hpe hkan sa chye na na matu galaw ai lamang re hpe mung chye lu ai. Hpawng lamang hta TB Day ngu ai masat nhtoi byin pru wa ai labau hpe tsun dan ngut ai hpang, TB ana ngu gaw kaning re kap ra ana hpan re lam, kaning re ni kaw kap ra ai, ana n byin hkra gara hku makawp maga na, TB ana hpan ni, TB ana kap ra hkrum ai kumla ni, ana hpe gara hku jep la na, ana byin wa yang gara hku tsi gawn lajang na hte tsi gara hku lu ngu ai lawng lam ni hte seng nna, dauta Labang Lu Tawng kawn tsun jahpra dan ai hpe galaw ai re. TB ana lu ai marai langai kaw na kaga langai kaw kap ra chye ai ana re ai. Kaw na mung shi gaw ndai anhte myen hku tsun ga nga yang gaw myo yo laik ai, myo yo laik ai yawga n re ai. Kaji dwi ni byin jang tinang kashu kasha ni gaw byin ai nga ana n re ai. Rai timung gaw kaji dwi ni gaw byin ai gaw, anhte TB ana na lam hpe atsawm n chye ai nga majaw, makawp maga lam ni mung n chye, tsi tsi la ai lam ni mung n chye nga yang chyawm gaw, kaji dwi gaw byin jang mung kashu kasha htaw byin wa chye ai. Rai timung, anhte hta machye machyang ni chye nga, atsawm sha lu makawp maga tsi tsi la jang gaw, anhte ni gaw hkringhtawng dagraw na hpyi ai ana n re ai. Ndai lamang hta TB kap ra ana hpan hte seng ai ningmu jahpaw ai lam ni galaw ai sha n-ga, TB ana hte seng ai san htai lamang ni, hpaji jaw lamang ni mung galaw ai lam nga sai re. TB Day lamang gaw Maijayang kaw galaw ai dai ning shawng ningnan lang rai nna, magam dap magam dap de na seng ang ai salang ni, muklum kata na mung shawa kanu kawa ni, jawng ma ni hte ramma ni, marai 141 sa du shang lawm ai lam shi sawk Lang Yaw Yung shiga jaw da ai re. Myitkyina ginra Pharaw mare hte Ake mare hta Sit Kawmashin hpyen hpung ni hpyen n-gun htu jat ai lam hte shamu shamawt lam galaw ai majaw, mung shawa ni hkawm sa lam hta dut dang nga ai lam, ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ya ten Sit Kawmashin hpyen hpung ni hte KIA hpyen hpung ni gasat gala majan shaja hkat nga ai sha n-ga, ndai March 20 jan kawn Pharaw mare hte Ake mare kaw dung ai Sit Kawmashin hpyen hpung ni shawoi na hta ladu lai sawk jep, san jep ai lam ni galaw nga ai majaw, myo de na mung shawa ni yi sun, hkauna sa na lam hta hkrit tsang nga ai re lam, ginra masha langai shana wa ai kawn chye lu ai. Pharaw mare hte Ake mare hta mung Sit Kawmashin hpyen hpung ni kawn lagaw lam hku hpyen shamu shamawt hkawm ai hte, shana aten hta mung nta langai hpang langai shang nna san jep ai lam ni galaw nga ai re hpe matut sagawn chye lu ai. Lai wa sai shata hta mung mung shawa ni hpe sawk jep ai lam nga ai rai tim, ya na zawn n sawk jep rai nna, shagit hte san ai shara ni hta mung shara la nhtawm, Sit Kawmashin hpyen hpung ni hte palik ni rau rai nna sawk jep nga ai lam, lai wa lai sa galaw ai mung shawa ni shana wa ai hpe shi sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai. Jeyang hpyen yen dabang kata hpyen hprawng koi yen nga ai mung shawa nkau tinang buga de bai nhtang wa shajang sai re lam dabang lit nga ai ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Shalawt da lu sai ginra ni hpe shanglawt asuya kawn up hkang sai hte maren, kadai mung kadai tinang a buga hpe wa gaw de nga sai re. Jeyang hpyen yen dabang kawn wa magang sai mung shawa yawng htinggaw gaw 686 re hte dabang kata naw shanu nga ai hpyen yen htinggaw ni gaw 700 jan naw nga ai re lam mung dabang na amu madu shana wa ai re. Hpyen yen dabang kata, ndai buga de wa sai ni hpe gara hku hparan ai ngu hta, anhte dabang komiti kaw na gaw alak mi hparan galaw ya lam ni gaw n nga ai. Rai yang ndai ginjaw hpyen yen kawn nan komiti kaw na lam san ya nga ai ndai mare buga de wa sai dum nta ni a arung arai ni hpe htaw wa htaw sa ya ai rai nna galaw ya lam ni gaw nga ga ai. Jeyang hpyen yen dabang kata na mung shawa ni gaw Bandawng, Bansau, Numlang, Tingjang, Gangdauyang, Japu, Npawn, Namsan, Pause, Dalaw, Rawt Jat mare ni hte Myitkyina Waimaw lam ntsa, Manmaw lam kaba ntsa mare kahtawng ni kaw na koi yen ai ni re. Buga ginra nkau de hpaji jawng hte tsi jaw gawk naw gaw gap la ra ai lam matut sagawn chye lu ai. Lai wa sai 2011 shaning hta Sit Kawmashin hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hpyen masa shaja hkat wa ai majaw, Jeyang hpyen yen dabang de hprawng koi yen nga ai re hte, 2024 shaning kawn tinang a buga de bai wa gaw de let wa nga shajang magang sai re lam lit nga ai komiti salang ni shana wa ai hpe shi sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai. Nawng Hkying hpyen yen dabang de KBC karum ningtum hpung hte kaga karum ningtum wuhpung wuhpawng ni sa du nna, hpyen yen mung shawa ni hpe malu masha hte ja gumhpraw sa du karum jaw ai lam dabang na lit nga ai ni shana wa ai kawn chye lu ai. Dinghku kata shara mi kaw sha pyi akyu jashawn jai lang lu na matu hte, n-gu malu masha hpe gaw mung shawa ni a matu shata shagu karum jaw ai re lam chye lu ai. Madung karum jaw ai wuhpung wuhpawng ni gaw WFP hte KBC karum ningtum hpung ni rai nna, dinghku kata kaja wa nan yak ai nta masha ni hte, dinggai dingla sha nga ai nta zawn re ni hte kawa n lu sai kanu hte sha nga ai gaida dinghku ni hpe ahkyak la nna karum jaw yu lakawn nga ai re lam sara langai ya na zawn tsun ai. Nta, ndai jawng ma law ai nta zawn re ni hte, ndai num dinghku hpe woi ai zawn re, gaida nta zawn re, shingkra nta zawn re, asak kaba ai nta hkrai sha nga ai zawn re ni hpe karum ai ga re nga, ndai camp gaw htinggaw 100 grup yin ram sha karum ningtum lu ai, 100 jan gaw n lu ai ga re. Nawng Hkying hpyen yen dabang kata hta gaw mung shawa htinggaw 1000 jan shanu nga ai re. Ya ten gaw mung masa majaw ja gumhpraw tam lu tam sha shara yak ai re majaw, dai mung shawa ni mung karum ningtum jaw na matu myit mada nga ai re lam shi sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai. KBC Lawa Chyum Ga Galai Komiti ni a 50 ning hpring chyeju shakawn jubili poi hte magam gun nnan galai ai hpawng lamang hpe du na 2026 ning April shata praw 7 kaw na praw 10 ya shani lapran, Njang Dung nawku wang kata galaw sa wa na re lam ndau da ai re. Laksan lamang hku na Lawa chyum laika hti shingjawng ai hte shakawn mahkawn ni shingjawng ai lamang ni mung nga ai re hpe chye lu ai. Matut nna jubili poi kaba hte shingjawng ai lamang ni yawng hta kamsham ai nu wa hpunau ni yawng shang lawm shingjawng sa wa na matu saw shaga dat ai lam LBTC KBC page kaw nna ndau da ai hpe shi sawk Shaufa Annaw shiga jaw da ai re. Laiza FM hpe n-gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.